Ta el sils el mei er a rechad er a Belau el rokui, kuk mlo sebechir el kuk tune in el mei er tia el program er kemam er a Dekausisechakl. Tia el program er kemam er a Dekausisechakl er chelecha el ta el sils, a kmal mlo ungil a rengmam el mo sebechel ngka el klou el mechas el ki mei me siotai er ngii, mei me teloi er kemam el cheldecheduch er chelecha el sueleb a tekoi er a siukang. Aki oumerang el uasei aika el merekong el taem aki mei soiseb el mei mesaod a siukang. E mla er ngii a techellam el kuk mlo nguu ngike el rubak er a Ngaraard el Floriano el mei me ng kuk ulecholt a bebil er a ikel kuk klaumedengei er ngii, e kuk mlo soam el nguu a dirrengulbai. E chelechang ngka el mechas el ngar er a bita er ngak a Dirrailolang. A mera er ngii e ngka el mechas er a Melekeok. Ng di ng telechul er a diall er a beluu er a Ulimang er a Ngaraard. Me aki kora okerii er isei, le ng tekoi er a siukang a derurt er ngii. Ng di ngii a kmo er ngak el uasei ngika el ngalek a di soak el chad er a Melekeok. Me ak kmal mereng a sulel el mo sebechel el teloi er kemam, me mereng a sulel el mo sebechel el tune in. E ungil el odechesong el mei er kau a Dei. Dirrek el tokubets el mei er a Ngirmang el ngka Teklisiich el kim dak el ngar tiang, ngii me a Haruo Wilter. Me sel cheldecheduch el bo dosiseb er ngii er chelecha el ta el sils a tekoi er a siukang. Me sel kot el kerik el mei er kau e mechas a, kam kora mo order er tir a ngerechelir a remechas er a Belau me a lechub a remechas er a blai er a tekoi er a siukang er a omelutk el klobak, me a ngerechelir er tia el buai. Sel kuk kora ua ble kudengelii el tekoi el krirrengesii me a lechub a kmilsang a remechas er se, a remechas er a blai el tirke el meklou a di blo el teim me a teuam, ng di sei kid. Ng diak lolai er a rengalek el mo mesaod a tekoi er a dui me a tekoi er a omelutk. Ng di tirke kid el meklou a mo er a Me a lsekum kom teim el odos e ng kemiu a melilt er a A lsekum aki teim el odos e ng kemam a melilt er a mo er a dui. A mo er a dui. E a omengiltii me lebo er a dui, e a dengar sei me mekerang? E aki mengiltii me lebong e le chetirir a rubak me lolutii el mei, e aki kuk ki osiik er a chimong. Me ng belkul a sei a lsekum kom ngiltii a ta er a rubak er tia el kebliil el mo er a klobak er a beluu. A le dousbech er a beluu er a Ulimang e kemam a Ulimang. E a lebong e a rubekul a Ulimang a uasei ng diak, me ng nguu ngka el eko, ng diak el soam a bo lsebechel el chimang. O, oi. E sei ng mekerang? E sel lemei, e ng dikea chelduchulel, me aki kuk ki mo osiik er a ta er a mo sorir a rubak. Me aki dirrek el nguu el mong, e a lsekum ng chetirir e te lmuut el olutii. Me a lmuut el olutii kom E aki dirrek el mo osiik er a mo er a techellir ngke el rubak. E a lsekum te dirrek el di olutii, e mermang, e dikea er kemam, e aki mla meluluuch el uasei e rei moutekangel nguu, e ki mo osiik er a mo techellel ngka el rubak. Uaisei. Sei kid a telel. E ngera me a, ng di chelecha el taem ak kora di nguu el mei er chelecha el sils. Ngera me ng ngar er ngii a teblo el ngakl el mong me aike se ng kuk bilkera soiseb a ua tir a kid el cheldecheduch er a chelsel. Chelechang e sel kuk osengek er ngii, a uchul me ng mo, a uchul me ng mo teblo omelutk. Ng ngar er ngii a di el ngerekir a rudos e kaiuribech er a dmu ng kemam, ng kemam. Ngak a melutk, ngak a melutk. Me a tang a dmu ng diak, kemam a melutk. E sebechir el uaisei. Ng di me ng sebechir el melutk el mong, e a lebong a rubak a olutii. E tir a bo el tela melutk, me a tela melutk, e ng di ungil. E ng di lebong a rubak a diak el sorir e te olutii. Me a lsekum ng mla teru el ngakl a mong, e a rubak er sel beluu a sei, mada, ngititerir el ekong, e kemam a di mengiil er a di chimong, ng diak ki mo ngiil er a teru. Ng diak a di mo el kebliil el me teru el candidate. Ng diak. A rubekul a Belau a sei, a rubekul a beluu a sei kid a klisichir. Klisichir. Mada, nguu el ekong, e kemam a di mengiil, aki di mengiil er a di chimong. Ng diak ki mo ngiil er a teru. E a lak lluut a ngklel mei kede mo. A diak. O, ngka el, a lsekum kom melutk el mong, e tot ngklii. Me kom lmuut el melutk el mong, e tot ngklii. Me kom kora se, ng dikea rubak er a blimam el mei el diak ki mo lutk e ng mekeskel. Mekeskel a klobak. O, oi. El a sei kid, e a rubak a dikea chelduchulel. Me te mla kmu er a rurot el uasei, e rei kuk di mtetkii ngke el somiu. Le tia el dui a diak el dirir a rubak. Tia el dui a dui er a blai. E a remechas er a blai a medengelii a ungil mong me a diak el ungil mong. E a rubak el ngar sei a kuk melutk er a sorir, ngike el lebong e ng orrenges a tekingir. Me aika derrir a ua nai el tekoi. Ng di lak bo el ta er ngii, ng di lak bo el tekoi. Ng di lak aiki. Me a lsekum a ua ia kebliil a di eru me a lechub e ng edei el telungalek er ngii. Ng kakerous el chad el mo soiseb. Chelechang, ng techa ngike el kuk mo mesisiich a lsekum ng edei el telungalek el tuobed a tedei el kohosiar er tir? E ng techa ngike el kot el mesisiich er tirka el tedei el telungalek? E sei kid e ng diak a ngerechelir a rubak el kmo ng techang. A tekoi a di uasei, aki di mengiil er a di chimo. Ng diak kede ongetii, te sel, ng diak, ng diak longetii. A rubak a di melekoi el mo el uasei, ng diak, kemam a di mengiil er a di chimo. I see. Me a ngeracheliu el mo kldibel a rudo, sei a olterekokl er a di chimo. Sei kid. Ng diak di el ta er a eru el medal. Ng diak, ng diak el sebechel. E chelechang, chelechang a medengei el uasei aika el betok el case el ngar er ngii er a Belau er a sils. Ng di kuk di sel medengei me a lechub e ng diak, a case er a Imeliik er a Medorm a dirk mlo merek er a elii. E a case er a Beliliou a kuk sel mlo merek el Sunday. E a case er a Ngerbeched a kuk sel ta er a Sunday. El di el mo omelilt er a sel ta er a oba dui, el mo, me e ta mo mesaod a klalo me a udoud. E le sei kid, sel bo el uaisei kid e kede mekerang er chelechang. E le sel bo el uaisei kid, e ng kom mo lutii el mong e uasei ng diak, di el a diak el kemam, kemam a di osiik er a budech. Le ng diak el kemiu a rubak a mesaod a budech er sel blai. A budech a ngar er a blai. Me a lsekum ng diak a lak mo er a chedemiu el siik a rubak, e ng di teleteu a kingellel e omeoud a ki olengasech er a rubak, sei kid a teletael. Sei a teletael. Ongeim me a ongeuang. Sei kid. Ia, ngike el mla er a ongeuang a ruebet el mo er sel kot er eou. O, sei kid. O, I see. E le a kuk beskau tia, e le a sils e tirka el rubak er chelechang a lengar er ngii a rubak el ngar er a bai el omtechei er a kebliil me a lak e ng diak a mo di osisiu. Me ng le chelechang a, ng bai di tirke el bderii a klobak a ngar er a kabelment el mesuk a udoud. E a bai a mla mo choit, a mla mo diak a ultutelel, me chelechang sei kid chelechang me, chelechang a medengei er kid er a Melekeok el uasei, a Ngiratekau me a ta er a rubak a diak el ngar er a bai el Melekeok. E le ng mo er ngii a mondai er tir me a Reklai, e le bo er a blil e diak a metemall er tir el mo er tir. Me a mla mo kmeed el 20 el rak. E le a sei kid e ng kirir a remechas el oker el mo el uasei, ngera me ng diak a, ngera me ng diak a mekengei er a rubak er kemam el eko. Sei kid a ker er a remechas el mong, e sel lebong e a rubak a kmo el uasei le ng chetimam. E a remechas a kmo el uasei, me ngera me ng diak molekoi el mei, kim so, kim titkii a ta el mle eko. Le ng diak el sebechel di bek a, ng diak el sebechel di bek a, le kingall a diak el kingellel a blai. E ng tobedul el mo er a beluu. Me sel lebo el uaisei, e a remechas a molekoi el mo er a rubak el uasei, ngera me ng diak le metekingiu. Ngera me kom di, ngera me kom di kii a chad el me diak mdu le metiil. Sei kid a teletelel a siukang. Le ng diak el sebechel a klobak el mo chetirir tia el kebliil. Oi. Ng di chetirir ngike el omtechei er a kebliil. Oi, oi. Tia el kid a. Sei kid a teletael. Me ka le kuker er kau er tiang le tia el kora bla beketeklii me a lmong. Ngera me ng betem, ngera me ng kora me a lmong kengkang a siukang er Belau. E le a sel kuk osengek er ngii, a chelitecheterir tirka el ua ia rua Ibedul me a Reklai me a rua Madrengebuked me a rua Techang me a rua Techang. A uchul me sel moruul er a blengur e ng meringel a cheral a blengur er kemiu, e ng ngar er ngii sel tekoi el uasei, a chedeng a di dil a rubak el mo er a bai. E a rrull a kingellel a rubak el mo er a bai. Ng belkul a kmo el uasei, kom ulsemuul e mla mo er aike el kingelliu. Me a lsekum ng ngar er ngii a tekingel a rubak el eko, el diak lungil, e kom oisur. E a tekingiu a mo er a rurrot el uasei, aki mla ousur me msiik a tiil. Ng diak el sebechiu el di lmuk a rubak, e ng di el uasei, ngke kid a somam. Ng di a remechas a sel bla locha mekedung. E sei mnguu ngak a kmo ng diak, kemiu a diak molilt er a somiu. Di mal teletael a tekoi a lmuut el mei er a blai. A tekoi a mei er a blai. A tekoi a lmuut el mei er a blai, le ng diak el rubak a di ngar sei el kmo el uasei, ngke kid a somam. Ng diak, ng mo er a mechas, e a remechas a melib er ngii. Ng diak, me a lsorir a rubak ngke el ng meduch a rengul, e te mocha mengeluch er ngke el mechas el uasei a uchul, me aki melai er ngkang, ngkang a meduch a rengul e mekera el mekerang. Sei kid, a remechas a mla kldibel e a lsekum el sorir e te kongei. E a lechetirir e ng diak lekengei. Oi. El a kede mo er a sel lomelilt er a blai el ngar er ngii a kmal betok a ikel mondai el ngar er a sils er a dui a tia kid a se ta melilt. Ngar er ngii a case el bla er ngii a eru el rak a mla mo er a beluu. El tirkang a teru el rubak el uleak uchei a tirka el betok el mechas a mlo kldibel, kakerous e telungalek e merekong, a du, a delongeliu, e melutk. Ng di ngka el kuk ngii di rubak er a Elisabeth. A kuk di me bebil a remechas a mlong, e tutkii, e merekong e diak lomekedong er tirka el bebil. Tirka el bebil a mo sandrim, te uasei ng diak, me te mechar a kort. E a lebo er a kort, a kort a uasei. Ngikel kot el klou el mechas, e tia kid el kebliil. El melutk er a, mla er a ikel eru el omelutk, e tutkii ngka kid, e te kongei er ngii me ng dimlak lebo lomekedong er kemiu, sei a umiak. Le sel bo mkautok, e a lsekum ngke kid el mechas, kot el klou el mechas, le ng kuk chimo er a beluu er a Belau el diak a kldorolii a rubak. Kede medengei el osang er a Ngardmau me a Ngeremlengui a uaisei. Uaisei. Ng di ngka el kot el klou el mechas, me sei kid a kort a mlo er ngii me aki mlo mechitechut. Te uasei ngke kid a ulebengterir tirka el mekesai el melutk, e tirka el kuk mla er a ua Ollei me a ua Ngiwal mei, a kuk di lullai er tir sel taem er a ikel eru el omelutk, e ng di sel bo ldak e ngka kid el mechas er chelechang a bla lengei er ngka kid el, ngke kid. E mera el tekoi, e a lsekum a blai a mo klou a mondai er a remechas. E ngak a mo er ngii a klisichek el di ngak el ta el dul, teluchul er a dui el uasei, ak tir a ilolang, ng diak sel bla ktelii sei kid, ngke kid a mo rubak. E le di me ngak a mo kuk ta er a mondai. Ng di a rokui el omelutk a mo ultuil er ngak. A rokui el omelutk a mo ultuil er ngak, le ng tir a tilkak el bo er sei. Me ak klisiich er chelechang el sils e ngak a olab. Me ak dengchokl e omes el uasei, ng metecherei besul sei, ng diak hal tia kid a soak. Me ka le di me a kuk uker er sei kid, kede melemolem er sei kid. O, uaisei. Chelechang, ngera me a meringel a belngur er a rubak? Ngera me a bo krubak, e ng ruoll a mur? Chelechang se, chelechang a uchul me a bo mrubak, e ng ruoll a merengem. Ng merengek. Ng otal er a buai el uasei ngka kid a mechas a oiseb er a klobak er a beluu. Le klobak er a beluu a uchul e ng meringel a belngur er tir, tirka a diodak a klisiich, te bulis e sias e chad er a kort e chad er a ngerang. A uchul me ng belkul sel obong e te uasei, ng diak a keskelel a chedeng, a didil a chedeng, e a kingelel a rrull. A uchul me ng chedeng, kau el chad a mla mo usemuul er tir el chai kid el mo saod er ngii. Me a uchul me ng te mle me a didil a rubak el mo er a bai a chedeng, a chedeng a rem a diak a lluut er ngii, diak a lobong er ngii. Sei kid a uchul me ng. Sebechem el di olengit er a rokui el sebechem el di ol... Sei a klaumerang er a mechas el mo. Sei kid a klaumerang. Me a lsekum ng kmal mo mondai el melekoi. E ak uasei ng diak el, ng di ngak el ta melutk, ng di ngak el ta melutk. A rebo er a idung a mo er a dui. Ng mo diak a mondai. E a leko toar er a rubak er a beluu. E a kuk mesiik a soak. Ng di ng diak a rubak el ngar sei melutk er a sorir, ng diak el soak. O, te di otngeklii. Te di otngeklii el mei. Ng di sel lekei a chelduchulel, e te mle uasei, tir a ilolang, ngke kid a uchul e ng somam, a bo kongsenges e meduch er a tekoi er a buai. E ngak a mo sebechek el kongei. E a lak tengii e ng diak a bo el tekoi. Ng diak el sebechir el uasei ng somam a tang. Ng diak el sebechir, ng diak el sebechir. Te me, te obal a tiks er kau. Te obal a tiks el chai kid. E a sei kid el omeruul el ngar er ngii er chelecha el taem. Te uaisei el mo, me ng soam. E a sel kumes, ng bai ngar er ngii a rubak el di ngii el mo el uasei ngilai kid a mo sechelimam. Me ng telkib el omins er a bdeluk er a rechad el loudui er sel duung. Le ng diak le ngerang, ng ua le bla el tuobed a siukang er a Belau. Ng mla rullii a rubak el mo mechitechut. Uaisei. Oi, ng diak kemlai insure. Kemlai insure. Me ka le kuker er tia kid el chimo er a tekoi. Chelechang, ngar er ngii a ngar er a kerrekeriil er a chelsel. Aika el tekoi er a klobak a di mera el kerrekeriil. E ng uaisei. Me a lsekum ng mo terrekokl ngak el mo er a Bechor a Idung. E ka ngar er a blim e rongesii a sbedel a ta er a Bechor a Idung el diak el secheririr a rengaruau. Oi. Ng di ua ngak el, a kingelekir a rudos, e ng di ngak a bekeu, ng di ngar er a blim e rullii a sbedel el uasei, ngak el kuk ta er a Bechor a Idung el mesubed er a ngera me a ngera. Se ng mekerang a dolamet er ngii? E se kid e ngak a uasei, ngii a diak el ngii el ng diak lemechas el melutk. Ngak a meltutk, me ngak a olab a klisiich, me ak melutk. E kid a teletelel. Ng di ngera me ng blechoel el uaisei el kede orrenges er ngii, ngera me ng kmal betok ngak. Ngera me ng kmal betok. Ng diak di lerung a, ng mo kmal teruich me a derengel, ngelluich me a derengel. Ng diak bedengel. El teru el rubak er aika el beluu, di. Ng diak le ng uchul me ng uaisei, ngike el kuk ta er a merengel, ngike el kuk ta er a mechas a locha kuk tilkii ngike el ta er a A dang di. sei kid a locha dikea el siukang le ng diak el siukang. Tirakl ngkal mechas. El a uchul me ng, el a se ua ia, le terir tirke el. Locha dersii el blai. Ng diak le terir tirke el teruich el rubak. A rubak a di mlo uasei, ng diak, ngak a di mengiil er a di chimong. Oh, I see. A lsekum kom mondai, kom mo er sei, kemam a di mengiil er a di chimong. Ng diak ki mo ngiil a kmo ng techa me techa. Me a lsekum ng tuobed a sbedel a chimo er a Bechor a Idung, a rubak a kirir el mo kititii e stob. Tia el aikid. Ng diak, kemam a di mengiil er a di chimong. Ng diak ki mo ngiil er a di. Me a chelecha, me ng ngera me a chelecha me uaisei, me ng mla mechititerir me te di teru el rubak a oltobed a subed, ng mla mo kmal betok ngak. Tia aikid a kerir tirka el. Te tirke el rubak. Meluchel a dui. Ng kerir tirke el meluchel a dui me a bdelul a kebliil el uasei, ngera me ng uaisei. E a kot el ngar er a uchei, a uai a beluu er a Melekeok. A lsekum a ngar er a bai Melekeok a ngar er ngii. E a dui me a beluu a mlo mo odikel, ng tir a ngerechelil el merael el oker el uasei, ngera me ng uaisei beluu. Le er a ngar er a bai Melekeok a, te bulis e sias e chad er a kort e rokui, te di odak a rokui klisichir. Me sel lebo loruul el uaisei, e ng mo cherellakl a beluu. E a lsekum ng di bedengir a rechad, ng diak el sebechir el mo cherellakl. Belkul a sika el mla mo kora di bedengir. O, tia el aikid. Me a uchul me ak dirrek el kmal uasei, tirka el meluchel a dui el ngar er a bab a rubak, te medengei ngka el tekoi me a lechub. Me a lsekum ng a kiobelsang a rechad er a Idung. O, oi. Le ngak a telechul er a dui, e ngii a ngar er ngii a ta er ngak el kuk di merael er a beluu el oltobed er a sbedel. E ng mekerang a domals er kemam. Mekerang a kiobals er a kebliil, kebliil a ki telungalek, a kiongalek, a kiongalek. O, oi. A tekoi a mo er ngike el el kldololel a rubak. Kldololel a rubak el uasei, ngera me te teru el rubak. Ngera me aki orrenges er a rubak el teru ngklel er a merael er a beluu. A beluu a diak el klebelung. Ng di chimo er a Bechor a Idung. Ng diak a lmuut el chimo. Sei kid a mle klisichir a remechas er a irechar. Me a rubak er a irechar. Me a lsekum uaisei, e te rubak er sel beluu a melsiich sel blai. A lsekum te melemolem me di teru el Bechor a Idung el oldiu er a buai el uasei. Ng sebechel uaisei. Ng sebechel uaisei el uasei. Aki di mengiil er a di chimong, e diak lluut el tuobed a ngak el lmuut er a Bechor a Idung. Se, se. E a lsekum ng lmuut el tuobed e ng mekerang, sei kid a. E a lsekum ng lmuut el tuobed e tobals. El di ior a rubak el uasei mekerang el obals. El di ior a rubak. Mekerang el obals. E ng di lsekum a rubak a kuk di omechad er tir me aikang, e di mechere, e ng lmuut er tir a rubak me a klobak er a Belau. Sei kid e Ngirmang. A uchul me kede ua chiba selei, e tirka ikid el rubak el ngar er a menguteling a blai me a beluu. E tirkang a diak el sebeched el mo a deruchellel, e tirkang a rebab a deruchellel. Me ng tirka kora kngau, te di mlechell e te ngar er a ikid. E te ngar er a, ng diak el sebeched kid a rechebuul el mo. A le me ka kuk de bo er tia. Ka kmal medengelii tia el tekoi, el uasei, tia el tekoi er a delboes el mlo er a eanged, el mlo er aika el cellphone. Me a rubak a di liluk, e a Bilung a mekiis el omals. O, oi. Me a tia a kerik a uasei, a omals er a sel a beluu, me aika el ta el beluu, me a beluu, a remechas a sebechir el omals, a lechub e te di rubak omals. Ng sebechir a remechas el omals, le mechas, a remechas a omals er a remechas. Me a rubak a omals er a rubak. Ng diak a rubak el omals er a remechas, me a diak a remechas el omals er a rubak. Uaisei. O, tia el aikid. Le remechas a kuk ngar er a blingelir a remechas. Tia el aikid. A uchul me te kuk ngar er ngii a 10 el mechas a kuk kirir el omals. Me a rubak a uchul me te ngar er ngii a 10 el rubak a kuk kirir el omals er a rubak. O. Me sel tekoi el dilubech a tirke el sechal mle te ngar er ngii a ngerechelir er sei, a mle kirir el obals er a rubak. Me tirke el ngalek el redil kuk mla er ngii a ngerechelir er sei, a mle oulebals er a remechas. Di diak di debelseterir a rengid el chad. O. Sei a teletael. E ka hal e kuk er tia el. El a, e ng sebechel a kuk uai a rubak el bdelul a ta er a beluu, el melsiich a rubak el bdelul a ta er a beluu, ua sebechel a Reklai el melsiich a Ibedul. Ng diak. A kot, e sel kmal mera el rolel, a Reklai a mo tekingel er a Ibedul. Ng diak di liu. Sei kid a teletelel a omengull er a delongelir a rubak. Me ng sebechel a Reklai el uasei, Ibedul, ak dololem el kora mlo er a diak el ngii a tekoi. Sei kid a teletelel. Ng diak el sebechel a Rubak el di imiu el mo mals er a remechas. Ng bai ngar er ngii a klisichir a remechas el sebechir el mo mals er a Rubak. Ng di ng diak el sebechir a rengar er a Imeong el mesterir a rengar er a Urtmang. Di, oi. Sebechel? Ngar er a rengar er a Imeong. E a Rubak el Ngeremlengui. Oi. Di a rengar er a Imeong. Oi. Me a rengar er a Urtmang, a Rubak el Ngertmau. Ng diak el sebechel. Sebechir a rengar er a Imeong el di melsiich a Beouch, di leakl, di leakl. Sebechel. A lsekum ng ngar er ngii a tilemellir a beluu er a Ngertmau. A tekingel a Beouch a mo el uasei, ko belsang kau el btang, ke meteet er a Ngertmau. Ng diak di liou a tekoi el mo er ngke el chad. Mo er ngke el bdelul a beluu el uasei, ko belsang el er a bikem a tia kid me tia kid. El a lsekum a Oiaia, kede ngar er a Ngaraard me a Oiaia, a Ngertmau. E a buik er a Ngaraard a mei er a Ngertmau. E ng ngar er ngii a tilemellii. Ng di kuk tia ngar er ngii a kebliil el bo lechad er ngii el Ngertmau. Ng di ngka buik er a Ngaraard. Ng sebechel a Beouch el uasei, ak mlsa me a dengebuked, le ngilai a kid el buik a mle er a Ngertmau, e ngar er ngii a tilemellii. A lechub e kede omals er ngke sel, ngke el chad el telul sel kebliil, ngka kid el buik a ngar er ngii a besois er ngii er a. Ng dirrek el lsekum ng ngar er ngii tirke el chedal er a Ngertmau. E a kot a tekingel a Beouch a mo el uasei, ngilai a ngera uchul me ng mla tomellii a telemall. E a lsekum ng di diak lodengelii, sei kid e ng obelsa a Rubak er a, a belual. A belual. Sel, ngke el Rubak er sel kebliil el bla er ngii el mei, ngke el bdelul a beluu. Sel kebliil. Sel kebliil. Ng diak a bdelul a beluu. Ng diak bdelul a beluu. E ke di tekoi er a blil. El a tekingel ngke el chad a mo er ngka el Rubak el omall, a mo er a bdelul a beluu er a Oiaia, a Ngaraard el uasei, a bikem a tilemellii tia. E sei kid e ngke el Rubak el bdelul a beluu er a Ngaraard a mo tekingir er sel blai el mo tia kid. Uaisei. Ngka kid el bikem a mla oiseksektir. Mla oiseksektir. Sei kid a. Aika me a ngar er ngii a procedure. Me a ngar er ngii a teletelel. Me a siukang er a Belau a kmal ungil el ulekedelad. Me ng a lsekum a ua kid er chelechang a odos e mechak a iuribech er a dui, e ng mle uasei ng diak kemam a mo meluchel er a dui, sei kid e kid a mechak a di. Le ng bleketelem el udoud. Tela obla mechitii. Tela obla mechitii. Ngak a ulak melekoi a mla oitii a chelebuch me a ngerang me a ngerang, kemiu a ngerang. Sei kid, omelidii. Sei kid omelidii. E ngke el mesisiich, e ngke el mesisiich a mo. Sel lekea el cheldeulel. E ngii a mera el omelidii. Me sel lebong, e ngke el betok a bleketelel a sebechel nguu a dui. Oh, I see. E kemam e te bo er a, kemam el chad a kerrekeriil a, me a lebetok a babier sel bo er ngii a mondai er a kort e te lluches a bklir a remechas. Ngak el ta el ourrot a domes e ng delal me a ngelekel, me a ngelekel a ngelekel a lluches a bklir el ua se te ourrot el melutk er ngka kid el chad. Me kemam e sel debo er a teletelel a ourrot. Te rokui el redil er a, el redil el mo er a kebliil a ourrot er a kebliil. Diak. Tia kid a dirrek el kmal mla, a ruurrot a di tirke el meruul a ruoll. A ruurrot a tirke el melib a tekoi. A ruurrot tirke el olengeseu e meruul a ruoll. Ng diak di debo er a kot el uchul e di dourrot el mo melutk er a dui el rokui. Me a ua ika kau a tirke el kuk ngelekem me a ngera el mei a diak el tir a mera el dedu ngii kau. Uaisei. Sei kid. Ng diak me tia kelel mle chuid er a uchelel, tia el mlo olab a issue er a dui el mo er a kort. Kelel blai sei kid a telemall. Le obo, ng sel lodengei ngka el mechas e ng uai a kirir el di sebechir el di rubak e resolve. Di te judge, e bulis, e administrator. Me ng locha sel lolekoi er ngii a kort el blechoel bebil er a taem e mo se ng uasei, mluut el mo er a beluu e di le kemiu el solve er tiang e tia diak a kirir el mer tiang. A locha mera el tekoi. Bai kid a locha ngilai aika el mondai el kirir el di tir el solve e ng mei el mo er a kort me te mla mei er tir el. O, e le kumdasu e ng ngar er ngii sei kid el lolekoi er ngii ngka el mechas. Tirka di teru el udoud. E tirka el mesaod. Uaisei. Er a delongelir. Er a delongelir. Le ng a siukang a mla mo medechel e le ngii a di mla merael a ki mo tsetir me. O. Ng diak a blak el bo er a kerrekeriil er a metacherbesul. E once el mo detuu er sel chimo er a kerrensel, e ng metemall tia kid el tekoi er a siukang a uchul me a kumerang er a siukang a uchul me ng metemall, ng mla mo er a ngodech el kerrekeriil. Chelecha a kuk er a, ka medengei el uasei a kabelment er a Belau me a kabelment er a state a ngar er ngii a llach el mla mesterir a klisiich a rubak el mo chad er aika el kabelment. Me chelecha a medengei el uasei a Melekeok a truich a rubak el bo er a Olbiil er a Melekeok, e telolem a Melekeok, kabelment me tirke el telolem a Melekeok. Me ng tobtois a rubak er a Melekeok. Chelecha tirka kid el rubak, ngar er a kabelment a diak di melekoi me aike el bebil er a beluu, a udoud er a tax er a beluu. Me chelecha a kerik a ua tiang. Ika el kmo le ke uluuchais el uasei ke chad er a Ngebur. Me chelecha a ua Ngebur el diak a rechad er ngii. E a merreder er a, diak a rechad er ngii, a merreder er a Ngebur a ngar er a, bo er a kabelment er a Melekeok, el melib a telbiil el obengterir a ngar er a bai el Melekeok. Me a remei ngii. Tia el siukang? E me ng diak el siukang, a uchul me ng kora renguk er tirke el ourrot er aike el blai. El dirrek el meringel a blengur er tir el merruul. Aika kid a ngar er a chelil mesaod a tekoi er a beluu. Le ngak a bla ldirk a ta er a kim ngar er a Melekeok e, ngera tia el kulekoi er ngii te kmo, ng uaisei ng di ka chad er a Ngebur me ak di mlo lmuu. E mera el tekoi. Sei a kuk Belau. Er a Belau. E ngak a medengei ka, aike el loruul a di kudengei. Me ak mo kmu el me ng diak a ilecha uliit, e le ng mekerang, mekerang. E a redil el dechor a di kmu, ng uaisei ke di chad er a Ngebur me ak merang e. Me chelecha ke blii, sel lsekum ke odureklii a rubak er kau, ke blii, el mo er a klobak er a beluu. E ngerechelel sel kleblem el omekar ngka el rubak, e omsa ududel, bo ta el rubak er a beluu a mo dmak e, ua ka tax er a beluu te mdoud er ngka el rubak. Ng diak. Ng diak le, tia diak el diall a kabelment. Tia diall a blai. Me ng bla dirrek el beluu er ngka el rubak. O, o. E msa kelel, e msa ududel. O, o, a dang. Me a lebo er ngii a boket el buai me aikang, e ng diak lola tax er a beluu el mo. Me a kelel sei kid e mechas, kelel sel ta er a uchul, e tia el tekoi er a siukang a rudel er ngii er a chelsel. O. Chelechang e kemiu el rubak, tia kid a dirrek el sel ng mla choit a tur a klisichir a rubak, me ng mla mo subed a remekekerei el chad el di kmuchetirir er tir. Le ng a rubak a diak lududel er a udoud er a kabelment, a rubak, a rubak er a blirir, el diak el rubak er a kabelment. Chelecha ngera me a kabelment a omdoud er tir, sei kid a kerik el mo er a kabelment. Ngera me a kabelment a omdoud er a rubak el meluchel a dirir er a blirir. Sei kid a kerik. Uaisei. O, oi. Me a lsekum te omdoud er tir, mla mo sebechel el melius er tir, e sebechel el oltobed er tir, oltoketok er tir, o, te omdoud er tir. Ngak a sebechek el uasei, ngak a kmo, ng ka udoud er a beksek. Me ng kmal a leluol ua ika el tekoi el ungil, ng di ng kid a bai me mla ngmai el ochouid, me ng meringel a rengmam sel kim omes. Uaisei. A rubak a di tir mla medobed a klisichir. A rubak a diak lududel er a kabelment. Ng diak el rubak er a kabelment. A rubak, a rubak er a blirir. Telul tia el beluu. Telul tia el beluu. Ng diak lududel er a kabelment. Sei a uchul me a rengalek a mla mo omtetoi a mederir er tir. Me chelecha le kbeskau tia er a belumam er a Ngaraus. Kemam a truich el rubak, ngak a ongede el rubak. Er a Ngeaur? A Ngaraus. O, Ngaraus, oi. O, er a Ngchesar. E a merreder er kemam a dengchokl er a chelsel a kansol er a Ngchesar el omtechei er kemam. Telul a hamlet er kemam, tia el belumam. E mesuk a udoud el ngar er a edei el dart me a derengel er a bek el eru el sandei. E chelechang mla mo smecher el eua el rak el di dengchokl er a, ngar er a blil er a medal a iei e mesuk a udoud. Me kim mla mo kldibel el uasei, chelechang ngike el kuk rubak el ngar er a beluu, ngar er a rubak el oba beluu er chelechang, e kiei er a beluu. E okede a rokui el ureor er a beluu er chelechang. Ng diak el mei el bo lomtechei er ngii ngka el rubak a ldil, e oker a blil e ola udoud e di nguu, at least e ngka el bo lomtechei er a tia el beluu el ngar er a kabelment. E ng chetirir. Me a sel uaisei e ng mekerang er chelechang. El a kemiu a uchul me kom telutk el truich el rubak er sel Ngaraus, aika kid a ngar er a cheliu el mesaod. Ng diak a rengodech. Ng diak a rengodech. A uchul me kom telutk, me kom mo kldibel el uasei ng diak, chelecha tia kid a chetimam a rubak. Tia kid a mekerang el mekerang. Ng diak, tia kid a somam. Ngera me kom rubak el rubak er a rekeblimiu, e rubak er a beluu e olturk. Ng di le ngkal telemam a rebo er a sel kabelment er a Ngchesar. Me aki mla mo el uasei, ngka mla mo mechitechut me ngii me ng kongei. E a ongeru el rubak a bo loba beluu el omtechei el mo er a kabelment. E te uasei ng diak. Di ngkua a klauchad a uasei ng diak. Ngka el ongeru el rubak a diak el, teru el kot el rubak me ng diak el kirel el mo er a kabelment er a Ngchesar. E sel Ngirmang, kemiu a uchul me kom telechot el 10 el rubak, a ilecha kid a kiriu el mesmechokl. Ng diak di bo mtellechekl e lak modengei a ngercheliu. Ng diak a beluu el mo mesmechokl. Ng kemiu a ngercheliu el sumechokl aikei. Me tirka a mla mo diak lodengei a ngerchelir a uchul me ng ngerchelir e tir a mla oldiu er ngii er a uchul. Oi, tir aikei. Ak umes er a temed e deng, bedechel a ngar er a 5, me ng 6 el bung. E a kumdasu aikei bebil er a meklou el tekoi, blo desis er a chelsel. El mesaod e le ng kemam a oumera el uasei tia lak a dekedmeklii el tekoi ng remiid. Tir aikei. Ka me kbeskau a ngar er a 2 el bung, e 3 el bung, me ochotii sel kmal mo omdasu er ngii a dekedmeklii, e a siukang a lmuut el mo er ngii. Ngar er ngii er chelechang, ng di lmuut el mo mesisiich. Ak kora medakt. Kmal ungil a mo otebedii a deketem. Ele chelechang a uchul me ak kora medakt, a bai mla toruul a siukang, tirka el menguteling aika el beluu. Sei a uchul. Sei a uchul. Ng kirel tir a. Ng kirel tir a, tirka a uchul me te 10 el rubak, tirka a di odak a klisiich, te chad er a kort e sias e mekeskelan, mekeskelan. Chelechang er a me ng diak loruul. E udoud er a kabelment. Tia kid a mondai er a. Sei a omdasu a dekedmeklii ng mo ungil a. Sei a kumdasu e de luut el olutii, bo mongedecheduch er a rubekul a Belau el uasei, mluut el mo mesisiich. E sel, el mo chemur a ngercheliu. E bo mdak, e mluut el mo kauklatk el uasei, kede mekerang e rullii Belau el mo ungil, le mla tomellii Belau, ak medengei el bo kubals e ng di ungil. A rubekul a Belau a mla tomellii. Sei a osengek. Sei a osengek er ngii. Aki omdasu el uaseng a lak bed a olta uldesued. Me a dekted. Le tia el tekoi er a siukang a dultuil er ngii, e ng diak el sebeched el mesaod er ngii. Ng di kede ngeltengat el kede ngmai a soiseb er a kabelment er a techall. E tiang a lulsisebii el me tedobech er a kabelment er a techall. A uchul me ng kired el mesaod er ngii. Le ng sel ngak a kekerei el me klou, e ak kumes er ngii el merael el mo dibus. Me ng a uchul me ng soak el nguu tia el techall, le omtechei er a Ngirmang me ngka el rubak er a Wilter, e mereng a sulem. Le ki medengei el uasei ka aki mla ngoi kau el me klou er a kmal mekeald el kingall. Ng di lak dedung, e ng diak el sebeched el kudmokl el mo ungil. Me ng ak di dulii omdilii el mo er a Ngirmang. A lsekum ng diak el sebechemiu, kemiu el rubak er ker, Ngaraus. Ngaraus, a lsekum kemiu a rubak er a Ngaraus a diak el sebechir el kudmokl a ngercheliu, e a rubak er a Belau el rokir a diak el sebechir el kudmokl a ngerchelir. Sei kid a. Kmal, kom kmal mesaul. Tia kid a lengelam me kemam el mechuodel er a Irachel me le mei. El uasei tia el Belau ng mekerang. Ng ua ia ngalek el merolang e kede di mle orreked er a sel a bilel. Me ng bai ngak a medakt, ng di me melak a medakt, e kede osiik a klungiolel a Belau. Aika el dolekoi el tekoi a dirrek el mo melisiich er a rubekul a Belau, me bo lodengei ngera el mo el uasei, ngera ngera el chelecha e a Belau a metemall. E tirka uchul e meringel a cheral a blengur er tir, a le te oudid er a chedeng el mo er a bai. Ng belkul a tulsemuul, e ngera me a Belau a uaisei. Aki oumera el uasei ng ngar er ngii a kim kora kildmeklii el kirel a siukang er chelecha el tedobech el sikang. Kmal klou. El kirir a rechad er a Belau me tia el beluu er a Belau el de kiei er a chelsel. E kim onguu a ngar er a 5 el bung el olengull, me ng mo sebecham el kuk kora kudmokl er kemam, e kim lmuut el mei er sel next er a 5 el bung. Kom kmal mesaul e bas. Se. Te, Udeleuilt er kau me a Ngirmang e, kureng a sulel ngike el mechas. A kumdasu e ng betok a tekoi el desuub er ngii e ngak a telkib el ua uldesuel ngike el mechas. Tia el ngerachel a ngerechelir a rubekul Belau me a telluchel a dui er a beluu er a Belau. A uchul me te rubak a bebil er a taem. A uchul me a rengalek a dikea lolengmes er a rubak. A uchul me a beluu er a Belau a mla osengek er ngii ng ua lorael a siukang el mei el me dibus, merael me dion mo ngkengkang. A rechad el oungerachel er ngii a diak a ngerechelir er ngii, diak el kedmokl a ngerechelir er ngii. Sei a kora kngiluu er ngike el mechas. Ng uaisei. Me a lechub e te mesaod a tekoi er a chelecha el beluulechad er a kabelment el diak el tekoi er a siukang. Diak el tekoi er a siukang. E diak el ngar er aikel tekoi er a siukang. Ng kora ngiluu a kabelment er a Melekeok el mei me soak el mo touch er ngii le ng kabelment er a Melekeok, ng diak bo kusaod er a klobak er a Melekeok. Ng di sel kabelment er a Melekeok er chelecha el taem, a 10 el rubak, a 10 el member er a kabelment er a Olbiil er a Melekeok, uaisei, a di ngar er ngii el mo er a kodellir. Me a lechub e te mo ois er a blirir. Net rubak. E a retelolem a mlengilt. Me tirka el rubak a bai sei kid a loruul er ngii, le tirka a mla mo udoud er tia el kabelment e mesaod a teksed. E a rechad er a blirir a dikea ngera el loruul er ngii el kirel aika el klobak. Ng di sel kemeldiil me a omengat e tolekoi er kid e a lak e tirka a udoud er a chemt a mla mo diak losiou er kid. Ng di sel bo mrubak e Ngirmang me de keberruul el me tekoi me ki bo momoket a ududam me a rudam bo lolsiseb er kau er a bai. E ke di dmu el tuobed er a bitang e start el udoud er a kabelment. Sei kid a kora kngiluu, kora uldesuem. Tirke el ngar er a bab el chad er a Melekeok, a rubak er a Melekeok, tirke a udoud el ngar, uchul me ng dirrek el kmal ngasireng sel kuk domes er tia el kabelment er a Melekeok, me a uai a Ngiwal e. Sei kid el uase te mekerang e chelecha, ngikel hamlet chiefs er a Melekeok el klim. Klim el hamlet chiefs. Me a teim el ngar er a bai Melekeok. A mo dmak e ngar er a kabelment er a Melekeok. Me ng chelecha sei kid el tirke kid el teim er chelecha sel domes e ng dirkak er a irechar. Er a ngar er a bai Melekeok el tirke el saus, el obengterir a teim el obult el ngar, el oltuil aika el beluu er a Melekeok, el dmak el omiting el mesaod e melib a tekoi er a beluu er a Melekeok, ng dirkak. E merekong e tirka kid el hamlet chiefs el teim el ngar er sei a melib a tekoi er a beluu er a Melekeok. E a number 6 el mo er a number 11 el ngar er a bai Melekeok el kirel el mesaod a Ngardik. Uaisei. E tir a ngar er sei el mesuk a udoud. Me aikel kuk tirke el rubak er aikel beluu el kuk uai kemam er a Ngeruleang. A kuk di orukei a mesuk a udoud, e tirka el rubak er a Ngeruleang a diak a ngera el loruul. Uaisei. E a kiei er a Irrai. E diak di el beluu er a Melekeok. Me a beluu er a Belau el rokui a di uaisei. E a udoud a losuk el mo er a boket er ngii el di mo ududel a bedengel. Me chelechang a kiei er a Ngeruleang, me a sa, a rolam, me aika el betok el diak a bai er kemam, me a diak a bdelulachang, me aki mla otobed el mo, el diak a. Uaisei. Me a se, me te mekerang er chelecha el uaisei kid. Me a uai a kuk tia el ta er a beluu me de ngebul, el di diak a rechad er ngii. E ngar er ngii a omtechei er ngii el rubak er a kabelment er a Melekeok el mesuk a udoud. Aikel udoud ng mo er a rechad, ng mo er a rechad, ng mekerang. Ng diak, me a kumdasu e ng loterekokl a ngike el mechas el uase, Ngercheliu. Kemiu a redengchokl er tia el bai, kemiu a uchul me ng kede, a lebo er ngii a bai e kede melasech er ngii, kemiu a omechar a dereng a kliu er a chelsel. Aika kid a klisichiu me a Ngercheliu. Ng kiriu el kudmokl a ilechang, le lsekum kom obengkemam el oumondai, e ng diak a ngera el mekedmokl. Le chimo er a Ksilubii er chelecha el obengkel ngike el mechas er sel lengar tiang. Beches el tekoi el ksilubii me ak kmal diak riid er a bdeluk. A rubak a omals er a rechad, a resechal, me a remechas a omals er a redil. Le, le remechas a diak bo el tuu er a bai er a rubak, me a rubak a diak bo losaod a tekingir a rurrot, me a kumdasu e sei kid a ta er a tekoi el kumdasu a ksilubii er chelecha el sils el kmal soak el tekoi el uase, a lsekum a remechas a ngar er ngii a medengchokl el tekoi el temellii er a beluu, e te obals er a remechas. Le te dirrek el ngar er ngii a klderolir tirka el 10 el rubak. Se beches el tekoi, ng uldesuem el kirel sel kmal. Me kau a uase sel bals er a Bilung er Oreor a ungil. A lsekum ng milsa a tekingir a redil e ng ulebals er a remechas er Oreor, e a doltirakl er sel dirk de ksilubii, e ng klisichel a mechas el omals er a remechas. Ng diak, sei dirrek el ksilubii er chelechang. Kmal appropriate el statement. Kau tela er kim, kau tela er kim e ksilubii tia el tekoi. Mla mo, kai me a derengel. Okay me a derengel. Ngka el mechas a mengedecheduch e, kid er a Kausisechakl. Le ng oumera el uase ng kired el mer tiang e kmo uldesued. A dekted a kired el mei el mo serious. E kid a di mesaod er sel doumera er ngii el melemalt el tekoi. E kid a mla suub a ikal kmal betok el tekoi er a kmal sik, kede siluub a betok el tekoi a di rengulbai, e a kede mla suub a betok el tekoi er ngka kid el mas er a di er a Ilolang. Me ng, a kumerang er a kemiu a rechad el orrenges er kemam, a ikang a meklou el tekoi el, ika kid a uchul me a Belau er kid a Belau er kid. Ng diak a ngodech el klisiich el sebeched el nguu er a chelsel. Me ng ngar er ngii a lmuut el kora somiu el dulii el kirel a tekoi er a Belau, ng diak a temed e ngak a ngar er ngii a one a subject el soak el bring it up me a lsekum ng ngar er ngii a kora lmuut el somiu el touch er ngii el kirel tia el tekoi er a. Ng diak a ktim el kora sengel me a sa okai me a rekil e mla mesa betok. Ng locha dirrek el omes er tiang me a uchul me ng mla tuobed el mo bleketakl el uaisei. A locha dirrek el sobekan el nguu el uasei, le ng locha di mereched el mo er a debull. El uasei a lak el mkedmokl tiang. Ng di se bo el uaisei kid e ng techa kid el kuk ngar er eou el rubak me a ikel rubak, ng techa ngike el nguu a ngerachel el kirel tiang. E tirke el oba ngerachel el kirel tia el beluu, ng Belau el rokir, e tia el beluu, ng di hamlet me a state. Ng kirir el mo dmak el mo sodang a dongelir el oterekeklii el uasei tia kede mekerang e kudmeklii. A ta el ng diak mobes. Ngike el mlo nguu a kingellel er a bai a uleak a chedeng el mong. Ng diak lobong er a ngii di el tekoi. Sei a kirel ngerechelir a remerredel el Belau. Me te rullii el mo ungil er a ta er a klebesei. Me ak kora kmal mereng a sulel me a kemiu el terung se kid el tekoi er a siukang e ngak a soak el kuk ngoikid el mo er a tia el dirk dilubech er a Belau el rokir el subject er a meried er a Taiwan el mle er a Belau. Ak menguiu er a simbung er a elii, e a headline er a Island Times a uasei no show. Speaker er a Olbiil er a Kelulau er a Belau me a President er a Senate a dimlak lobengkel a President er tia el beluu el mo welcome er a President er a Taiwan, ngera uldesuiu el kirel tia el ungil deleuill el bla detuu er a chelsel. E a letter a mle dibus me a lobengkel. Ng di tia a meketeketang er a announcement. Tia a di mle kot el buil e ng mo er ngii a tekoi el uasei a meried er a Taiwan a mei. Kam kora, le lsekum kede oltirakl er a tekoi er a siukang e tirke el oungerachel a ngerechelir. Ng di ka bo de kuk debo er a tekoi er a kabelment er a Belau el uasei, se ngera ulochem el kirel sei, e ngii er a Mangeleng. Ng ngar er ngii a kleuiuii el statement er a sel kuk ta er a cheldebechel er a Taiwan er chelechang e ng mo soiseb er a tekoi er a politics, e a ba campaign er tir a uasei a lsekum aki soiseb aki kursii a Taiwan el merkeriil er a Sina. Kam kora kuk ochotii a uldesuem er ngii a chad er a simbung. Diak a kot e sel Speaker er a House a mle dibus. E me a ngii President er a Senate a mla er tiang e bleketakl a uldesuir. El uasei te omdasu el uasei ng mla mo taem el bo dekausechelei kid me a klou el Sina. Le ng mla mo mesisiich e tia el Taiwan a kekerei el beluu e mei tuu e te ngar er a eungel sei. A kumdasu se uldesuir me sel dimlak el bo ltobed, dimlak bo lteloi er a, el mo mengedaol er ngii. A kumdasu ng lemeltir er a uldesuir er a democracy, tia el mo klou el government, sel lurruul er ngii a olechotel a uasei E ngoikid el mo er a ukeruul, e mechar a skuul, e mechar a capitol er kid, e ousbech, e iaksok a kleim el skoki el mei er kid, e bek bedengel a ngeso el bla lebeskid a Taiwan, e le te di omechar sel kingelled er a. E a president er tia el trip er a president er a Taiwan el mei, e ng ua el dilu el uase tia el deleuill a lmuut el ulak el 20 el rak. Me a kora di me aikel me locha er medemiu, le ng dirrek el diak a uldesuek, diak a soak, di kuase, aika el dolekoi, me aika el omeruul, aika te mesa a rechad er a ngodech el beluu. Ng diak a kumdasu e, tia, kid a medengei, ka, ng mei a medengelii sel taem er a Continental me a Pan Am. Kede dirrek el ulebii. E kede mo a separation me a unity me kede obii. Me kid a rechad er a Belau, kumdasu e tiang a kumes er ngii, a ngar er a mo ak mesubed er ngii, kid a ngar er a mo kede uaisei, le ng kmal ta kid a Belau sel bitar bai, me a bitar bai, bitar tau, me a bitar tau. Ngar er ngii a kakerous, e ng di kede dmak el oureor el kaingeseu, e ng di kuk sel bo mta mesul e kede obii. Oi, me ng, a kumdasu sei kid a, a kid mo understanding mo uaisei, e kumes er tia el issue mo uaisei. Di ngak a kmal oumerang el uasei. Tirka el chad a ikel mla sulir a rechad er a Taiwan el mer kid a dikea el sebeched el, a lsekum kede mera el chad. E ng kired el melemolem er tia el klausel, e ng melemolem er tia el kuk a lsekum ng change a. Ng mo diak el sebeched el ikel omeruul el mer kid, a keis a kuk oluches. Ngar er a 400 el miliol a udoud el beskid a rechad er a Taiwan, el ua kakerous el rolel, er a 1999 el mei er chelechang. 20 el rak. 20 el rak. 400 el miliol, e dirkak a chimo el, dirkak a lenguu er kid er a ngii di el ngerang, a Merikel a olemeskid a kmeed el ngar er a 500 el miliol, e ng di te mla nguu a klisiich er a chetemed me a debed, mo ousbech er a Crusoe Authority. E kid a dirkak, me ng se er a, di Taiwan a dirkak. Me ng sei kid a chelechang a kmal kmo sei a chetid me a lesoad e ng di tia el omeruul kid a chad. A uchul me a Saitob el olemelachel er kemam el uasei. Sei kim ngar er a council e sel, ng di babii a sel denguu el mesaklel, e ng di mo telepngokl mang, e diak loker el uasei tiang mla er ker el mei e ngera moktek. O, sei kid a kuk uldesuek a kirel tiang. E ng di olab el mo er a klou el Sina, ng di diak, di kuk uldesuek a sei, ng di kid a leduchulel, me sei kid bo a Sina er a 2 el rak el mei. Me ng kid a dilu a chad a kabelment a Sina el uasei. Kemam a somam el usechelei er a ochellem el Taiwan, kau klou. Ikemdes e kau a bekeu, e betok a ududem, e betok a dongur kau er a kemam. Taiwan, e kede di kmal omeskemam a udoud, e kede omeskemam, ng diak me ki bo msechelemiu el terung. Ng diak, kede meruul er ngii er chelechang. Kede tia el kmal meruul. A uchul e ng dirrek el ngkal mle siasei er tia el Bessemer, tang el ngike el rubak el mirrael. Te er a klebesei e ng okerakl me a blil me a ki mle mauain e ng oker er ngak el uasei, kemiu ngera me kom uaisei er tir? Me ak ngera ke melekoi er ngii el uasei, ngera me aki kmal olengeseu er kemiu e ngar, ke menga er ngii a embassy er kemam el ngar tiang. E aki mo mes er kemiu e kuk mengedecheduch er a rechad er a Sina. Me ak uasei ngera me ng kid a ki mo. Ng diak el, me a uchul ak uasei me lak dongesang er a uldesued, sei ngak a lmuut el mo er a tekingel ngike el mechas. A kot e dongetmokl er tia el blid. Mo ulterekokl el bo el ta rengud e dedak. Le lsekum ng diak bo el ta rengud e Moses, e sel bo el taem el bo dosiik er a rael el mo er a mainland China, Taiwan, e kede medikik er ngii. Kau, le ng diak el, kau uaisei, kau me ngkal mechas a dolekoi a ralekoi me a uchul, ke mla mo chetim el mo er a, diak, e diak el mkedmokl. Diak el kuk er tiang, ak uasei, a kot e bo mkedmeklii a sel tia el urolel el mo ungil. E aika kid el tekoi er a siukang er kid me a ngalek, bai mo tomellii. Whether kede mo er a Sina, kede mo er a Taiwan, ngerang, el metemall a siukang er a Belau el oumera er ngii a rebetok el chad e ng telemellel, ta, ng telemellel, see? Me ng sei kid a kulekoi. Diak, a kumdasu el uaseng. Ng subject el kired el smodii, a uchul me ak kora ulebal me di dimlak modengei a kusisiich er ngii er a bdelmiu. Ng di Olbiil er a Kelulau a mlo kaungeroel er a delongelir el uasei tirkang me kede doureng a sulir. Doureng a sulir. Ng di oureng a saul e ng mlo diak lekengei er a chimo el tekoi a Olbiil er a Kelulau. E kid a mla ngar er ngii a rechad er a Sasakawa er a Siabal el milskid a diall me tia kid el mengkar er a debed. Me ng milekedmokl ngike el merreder er a Sasakawa el mo er a Congress, e mlo mengedecheduch er a joint session er a beluu er a Belau. Ng mla er ngii ngike el chad er a Congress er a Texas. E mle er a Belau. Me ng mlo er ngii a joint session er a Olbiil er a Kelulau e ng mo deliver er a cheldecheduch. Ak di bring er tia el mei e Olbiil er a Kelulau a di mlo kaungeroel er a resolution, e ngka a bdelul a beluu er a Taiwan. Tirke el uleak uchei el bdelul a beluu er a Taiwan el mlei, a ngar er ngii a Chen Shui-bian, me a President Ma a mle address er a Congress. Ng di ngka a dimlak. Me a uchul me ak kora uaseng, kired el omtab er ngii el tekoi, le tirke dirrek el omtab a tekoi, omtab er tir. Uaisei. Me ak kora di nguu el mo er isei le ng ta er a subject, ng di sel chimo el tekoi el desilubii er chelecha el sils, a kot e dekedmokl a ikel ngerecheled el kid a oungerachel. Ng bo lsebechel a beluu er a Belau el mekedmokl, e dosaod a kuk er kid er a kmo ng techa ma. Ng di uchei er a debo er a kabelment er a Belau, a kot e kede ngar er a siukang. Kedmeklii a siukang er kid el mo melemalt, me lemekedmokl a kabelment er kid el mo melemalt, me lokedmokl a beluu er a Belau el mo melemalt. Me kumtechei er kemam el tedei e kluut el oureng a sulel a Dirrailolang el mlo sebechel el mei me ng teloi er kemam er a earlier el smodii a bebil er a tekoi el ki mo merael el uasei a Belau a ngellomer er ngii er a klechibelau er kid me a klebelau er kid. Me aikel bebil er a tekoi el kim dilung e kmal mereng a sulem e Udelei Haruo Willter me a Ngirmang. E sel mei el Sunday a ki lmuut el go back el mo er a tekoi er a economy me a tekoi er a politics. Oi. Ng di el mle somam el kuk nguu tia el ta el sikang e kede dedu el kirel a beluad er a beluu er a Belau me a klechibelau er kid. Di me di sei e kom kmal mesulang, e sei a kuk program er a Kausisechakl er chelecha el Sunday me a mle Sunday.